2014 دے وچ میں آن لائن کم سٹارٹ کیتا ہے۔ لیپ ٹاپ گھدا ہے، سکھݨ پئے ڳیا میں تے کم کر تقریباً تقریباً چار پنج مہینے وچ میں سکھ ڳیا میں۔ پہلے ویب ڈیولپمنٹ سکھیا میں، ول موبائل ایپلیکیشن ڈیولپمنٹ، ایویں ارننگ دا شوق ہے نا، لرننگ دا شوق ہے۔ میں ہک کن زیادہ سکل سکھیاں۔ سکھݨ دے بعد میں فری لانسنگ سٹارٹ کیتی، آن لائن کم سٹارٹ کیتا، لوکل سٹارٹ کیتا، دبئی دی مارکیٹ کوں سارے نے زیادہ میں ٹچ کیتے، لوکل مارکیٹ کوں۔ اوں دے بعد میں 2016 وچ اپݨی اکیڈمی بݨائی، انسٹیٹیوٹ بݨایا کہ آیا جیڑھا کجھ میکوں آندے میں لوگیں کوں سکھاواں۔ اوں دے ݙو نظریے ہن، ہک کہ میں اتنی محنت نال سکھیا اور بڑا مشکل چیزاں ہن، میں لوگیں کوں آسان کر کے ݙیساں۔ جیڑھے میں چھی مہینے سکھیا، او میں ݙو مہینے یا ترے مہینے وچ سکھیساں۔ ݙوجھا اے ہے کہ جیڑھے ٻال سکھسن، اے میݙے نال جڑسن، میں انہیں کوں کم کار ݙیساں، نال اپݨی ٹیم وچ شامل کریساں۔ ایں نظریے تے میں اکیڈمی سٹارٹ کیتی 2016 دے وچ۔ 16 ہک سال او چلدی رہ ڳئی نارمل۔ اوں دے بعد ولا او پیک تے آ ڳئی، 17، 18، ماشاءاللہ بہت زیادہ پیک تے چلی ڳئی۔ او باقاعدہ ہک ناں ہے جنوبی پنجاب وچ یا ڈیرہ غازی خان وچ کہ آن لائن کم والی اکیڈمی ہے۔ اوں دوران بہت سارے لوگیں میکوں ݙیکھ کے اپݨا اکیڈمیاں بݨایا۔ وجہ کیا ہے کہ یار، اکیڈمی بݨائی ٻیٹھے، اتنا پیسہ ہے تے اے پیسہ کماندا پیا۔ حالانکہ میݙی زیادہ تر انکم جیڑھی ہے، او دبئی کنیں ہے۔ میکوں سارے لوکل مارکیٹ ملدی ہے، دبئی وچوں کلائنٹ ملدے ہن، ویب ڈیزائننگ، SEO، اچھا کم ہے۔ اور میݙے کنے وی جیڑھے اسٹوڈنٹس آئن، موسٹلی میں اوں ٹائم انہاں کوں جیڑھا کم خود کریندا میں اوہا سکھایا میں۔ حال کیا تھیا کہ دبئی دے جیڑھے سارے پروجیکٹ میں کریندا ہامی، او ولا ڈیوائیڈ تھی ڳئے کہ تقریباً 50، 60 تاں ٻال تیار تھی ڳیا، ویب ڈیزائنر، SEO، ڈیجیٹل مارکیٹنگ والے، او جیڑھے ولا خود کریندے ہن، او لوکل مارکیٹ کیپچر کریندے ہن۔ خیر، خوشی تھیندی ہے کیونکہ تہاݙے اسٹوڈنٹ کماون، اوندی خوشی تہاکوں تھیندی ہے۔ ہیں دوران اے جیڑھا اکیڈمیاں کھلین، انہیں دا پرپز اے ہا پیسہ کماوݨ، بھئی ایں شے اچ پیسہ ہے، پیسہ کماوݨ ہے اکیڈمی کھول کے۔ رزلٹ کیا نکتا؟ کوئی چھی مہینے بعد بند تھی ویندی، کوئی اٹھ مہینے بعد بند تھی ویندی، کوئی حد سال ٹپدا اوندے بعد بند۔ کیونکہ مین پرپز کیا ہے؟ پیسہ۔ اور سورس آف انکم کیا ہے؟ پیسہ۔ اوہے پیسے ہن جیڑھے کرسیاں تے بلڈنگ تے لا ݙتے، ہݨ ٻئے آسن تے ولا سرکل چلسی۔ اور اساں 2016 کنے اڄ 2024، تقریباً تقریباً اٹھ سال تھیندے پئن۔ اٹھ سال دے وچ ساݙی اکیڈمی چھوٹی جھی، ہک کمرے کنے، چار کرسیں کنے، او ودھدی، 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 ایں ٹائم ساݙے کنے ݙو پلازے ہن ڈیرہ غازی خان اچ۔ اکیڈمی ہک ہے، بلڈنگ ݙو ہن۔ اور ساݙے کنے جیڑھے ٻال پڑھدے پئن، راجن پور کنے رکھ، تونسہ، وہوا، ڈیرہ اسماعیل خان، تے ایݙوں بلوچستان کنے رکھ، جلال پور پیر والے تک، ملتان، جلال پور پیر والا، بہاول پور، وہاڑی، بہاول نگر، تقریباً سارا سرائیکی وسیب ڈیرہ غازی خان آندے۔ اچھا، ݙوجھا اساں بہترین اور خوبصورت چہرہ اے بݨائے کہ پہلے لوگ ڈیرہ غازی خان دا ناں سݨ کے اے سمجھدے ہن کہ یار خطرناک علاقہ ہے، اے او۔ جلے او آئن اتھاں، ہاسٹل رکھے نے تے ساݙی اکیڈمی جوائن کیتی نے، ولا ارد گرد ماحول نال ݙٹھے نے، او وی ساݙا ہک روشن چہرہ سامݨے آیا کہ یار ڈیرہ غازی خان اچ اچھے لوگ ہن، پرسکون شہر ہے۔ دیہات اچ ݙیہاڑے رولے رپھے ہوندے۔ لیکن ڳالھ کرݨ دا مقصد کیا ہے کہ اٹھ سال تھی ڳئن ساݙی اکیڈمی چلدی پئی ہے، اور اٹھ سال کنے ایں ٹائم تک پہلے کنے بہتر، پہلے کنے زیادہ اچھی، پہلے کنے زیادہ پروگریس۔ یہاں تک کہ جتنے ٹیم ممبر ہیں، وہ میرے اپنے ہتھے نال بݨائے ہیں۔ میں خود انہاں کوں پڑھائے، سمجھائے، ٹرینر بݨائے، لیڈر بݨائے۔ میں اڄ او ماشاءاللہ سرو کریندے کھڑے ہن، بہوں اچھا لیڈ کریندے پئے۔ کوئی وی ادارہ جلے بݨے، کوئی وی انسٹیٹیوٹ بݨے، اوندا ہک ویژن ہوندے۔ منافع ویسے ہی ہوندے، منافع اچ کوئی شک نئیں۔ منافع تے جیڑھ شک رسو نا، منافع تے ہے، منافع تے ذہن اچ ہوسی، تساں سٹارٹ کرو۔ مقصد، ویژن شامل ہووے تاں او ادارہ دیر پا چلدے، نہ تاں بند تھی ویندے۔ اور جیڑھے ادارے بند تھی ڳئن، انہاں دا مقصد ہا کہ پیسہ کماوݨے، ایں فیلڈ اچ پیسہ ہے تاں پیسہ کماوݨے۔ ہݨ اگر کوئی نویں ادارے چلدے پئن تاں ایہو کیلکولیشن تھیندی، یار اساں اکیڈمی جو کھولوں، 10,000 فیس رکھوں، اتنے ٻال آون، اتنا تاں ساکوں بچدے۔ او اے نئیں سوچیندے کہ انہیں کنے یار روڈ میپ کیا ہے، انہیں ٻالاں کوں تساں اڳوں کیہ تک چلیسو؟ کیا آیا تساں خود کم کریندے پئے؟ تساں اڄ تک فائیور دا اکاؤنٹ نئیں بݨایا، تساں اڄ تک 1 ڈالر نئیں کماتا، 1 درہم نئیں کماتا، 1 ریال نئیں کماتا۔ اے کیویں ممکن ہے کہ تساں آوݨ والے ٻالیں کوں کماوݨ سکھیسو؟ ہاں، سکل سکھا رہسو، لیکن سکل ای جیڑھی تساں سکھیسو، او پوری سوری ہوسی۔ جتنا یوٹیوب تے مل ویندی، اتنا ہی ہوسی۔ کیوں؟ کیونکہ جیڑھا بندہ انٹرنیشنل مارکیٹ اچ کم کریندے، فری لانسنگ اچ کم کریندے، اوکوں پتہ ہوندے نویاں چیزاں کیا اپڈیٹ تھیندیاں پئین، میں کیا کرݨے، کنہاں چیزاں سکپ کرݨے۔ تے جیڑھا کم کائنی کریندا پیا ہوندا، اوکوں تے کئی شئے دا پتہ کائنی ہوندا۔ او تو بس لڳدی دالا ہے، لڳے رہو۔ ہݨ جیویں ٻہوں سارے لوگ HTML، CSS سکھے پئین، حالانکہ فری لانسنگ تے ونڄو، انہیں دا اتنا کم کائنی، CMS ویب سائٹ دا زیادہ ہے۔ اگر ویب ڈیولپمنٹ دا کم ای ہے تو گروپ وائز ہے، جیویں SEO دا کم ہے تو گروپ وائز ہے، انڈیویجول بندے واسطے کائنی، کلھے بندے واسطے کائنی۔ تو میں اڄ سوچیندا پیا کہ میں اپݨا نظریہ شیئر کراں کہ ساݙا جیڑھا نظریہ ہے، او اے ہے کہ لوکیں کوں ٹرین کرݨے، سرائیکی وسیب کوں، جیڑھا کجھ اساں مارکیٹ سرو کریندے پئے ہیں، او اپݨے تجربے نال ٹرین کرݨے۔ ݙوجھا، ٻال روزی لائق تھی ویسن، کئی گھر ہن چلدے پئین جیڑھے فری لانسنگ دے نال، اچھی ارننگ ہے۔ کئی ٻال نکل ویسن، ساݙے واسطے پیسے، خوشی تے اللہ پاک چا ݙیسی۔ ٻیا اے ہے کہ ساکوں اپݨی ٹیم دی ضرورت ہوندی ہے۔ ساݙے اپݨے ہتھیں نال سکھائے ہوئے جیڑھے ٻال ہوسن، انہاں کوں جیڑھلے اساں اپݨی ٹیم وچ شامل کریسوں، ساکوں پتہ ہوسی اے ٻال کتنا کوالٹیز رکھے۔ جیڑھے مارکیٹ وچوں سی ویز چیندے ہیں یا ٻاہروں بندے ہائر کریندے ہیں، او سارے اے جیڑھی CV بݨائی پئے ہوندن کہ اے وی شے آندی ہے، اے وی شے آندی ہے، اے وی شے آندی ہے، تے کم نئیں آندا ہوندا۔ ساݙی اپݨی ٹیم بݨدی ہے، فائدہ تھیندے، ٻال ای روزی لائق تھیندے۔ تے مین مقصد ساݙا انسٹیٹیوٹ لوکیں کوں سکل ݙیوݨ ہے اور ایں ٹائم جیڑھے لیٹسٹ کیا ایکسپیرینس چلدا پئے دنیا اچ، او شیئر کرݨ ہے۔ پیسہ کماوݨ وی ہے، لیکن مین سورس آف انکم نئیں، مطلب مین آمدنی دا ذریعہ اکیڈمی، انسٹیٹیوٹ نئیں۔ او الحمدللہ، الحمدللہ اساں ٻہوں اچھا ارن کریندے ہیں فائیور دے اتے۔ اور شاپیفائی تے ساݙے ترائے سٹور چلدے پئے، اتھوں ٻہوں اچھی ارننگ تھیندی ہے۔ ہݨ چوتھا سٹور اساں ورڈ پریس دا ہی لانچ کریندے پئے ہیں، ٻہوں جلد، فلوریڈا اچ، امریکہ اچ۔ تو ساݙا سورس آف انکم ڈالر اچ ہی ہے، لیکن کیونکہ انسٹیٹیوٹ اساں رن کریندے ہیں، ڈیرہ غازی خان اچ ݙو ݙو پلازے ہن، 15، 16 ٹیم ممبر ہن، ٹرینرز ہن، تو صاف ظاہر ہے انہاں کوں ہک اچھی آمدنی، کرایہ، رینٹ، چیزاں ݙیوݨیاں پوندن۔ اوندے واسطے ہک فیس ہے، جیویں ہک انسٹیٹیوٹ، ہک کالج دی ہوندی ہے۔ لیکن جیڑھا کمپیریزن ہے، کمپیریزن اے ہے کہ او اکیڈمی، او انسٹیٹیوٹ بہتر ایں وجہ کنے ہے کیونکہ 8 سالیں کنے چلدا پئے۔ 8 سالیں اچ اساں کئی بہتریاں کیتن، کئی تبدیلیاں کیتن، کئی کم کیتن سے، ایں وجہ کنے ایں ٹائم او بہترین بݨ چکے، مطلب ہک بہترین ادارہ بݨ چکے۔ ٹرینر ٻہوں ایکسپیرینس ہن۔ تے ݙوجھا، بند تھیوݨ دا خطرہ کائنی۔ اے نئیں کہ اڄ داخلہ گھنو، 3 مہینے بعد نہ ٹرینر لبھے تے نہ اکیڈمی لبھے۔ میں اپݨے سرائیکی وسیب کوں آکھساں، جیڑھے قریب قریب ہن، کہ اگر ڈیرہ غازی خان تہاݙی رینج اچ ہے، تساں ڈیرہ غازی خان آرام نال پہنچ سڳدے وے۔ انوویٹو سن تہاݙے واسطے ہک ایسا پلیٹ فارم ہے جتھاں تہاݙی زندگی تبدیل تھی سڳدی ہے۔ ISA اکیڈمی ڈی جی خان ہک ایسی جگہ ہے جتھاں تساں قابل ترین ٹیلنٹڈ سکلز پرسن بݨ سڳدے وے۔ روزی ݙیوݨ میݙے مالک دا کم ہے، محنت کرݨ ساݙا تے تہاݙا کم ہے۔ او اساں محنت کریندے ہیں اپݨے ایکسپیرینس دے نال، ایں ٹائم دنیا اچ کیا چلدا پئے اوندے نال، اور جیڑھا پرابلم اساں فیس کریندے پئے ہیں، اوہو سولوشن والا تہاکوں شیئر کریندے ہیں۔ تے میکوں اے لڳدے کہ ڈیرہ غازی خان اچ جیڑھا انسٹیٹیوٹ ہے، ISA، سرائیکی وسیب واسطے ہک تحفہ ہے، ہک نایاب ہے، ہک ہیرا ہے۔ اور ایندی قدر کیتی ونڄے۔ اور قدر کیا ہے کہ 8 سال کنے چلدا پئے، ہیکوں پریفر کرو، لوکاں نال شیئر کرو تے خود ای فائدہ چاؤ۔ جزاک اللہ۔